Aujourd'hui, dans notre journal des associations, emu da parlà di l'associu Lingua è Cultura Corsa, cù Cathy Campana, que vous entendez, que vous retrouvez souvent sur RCFM, une auditrice fidèle. Bonjour Cathy. Bonjour Valérie. Presentemu st'associu Lingua è Cultura Corsa. Iè, l'associu Lingua è Cultura Corsa porta u nome di a filiera ch'aghju seguitatu durante cinque anni in facultà. Aghju ottenutu un master quist'annu. Avete ripigliatu i vostri studii, avete avutu u vostru master, avete creatu st'associu. Allora, chì si passa cù l'associu Lingua è Cultura Corsa? Allora, eiu aghju pensatu cusì, ùn dumanda micca ciò chì u to paese pò fà per tè, dumanda ciò chì tù poi fà per u to paese. Eccu ciò ch'ellu dicia Kennedy. Pensu listessu, cum'è ellu. Invece eiu, u Statu francese ùn face nunda per noi, pensu piuttostu chì ghjè à noi à praticà a nostra lingua, perchè mi sò resa contu chì a ghjente ùn trova più à parlà corsu cù nimu, a lingua corsa hè minoritaria in Corsica, per mè u più faciule hè di purtà appinuccia di a mo cumpetenza. È chì fate? V'adunite, mi pare, à u Café du Centre in Bastia? Iè, ci simu adunite à u Café du Centre in Bastia, avemu fattu digià parechji scontri, cuntemu di fanne altri u sabatu o, cum'ellu ci hè una dumanda, forse un altru ghjornu di a settimana. Allora, sabatu dumane, cioè, v'avete da adunisce, v'avete da ritruvà à u Café du Centre in Bastia? Iè, u sabatu sì, u sabatu ci scuntremu à u Café du Centre, ci pudemu scuntrà ancu l'altri ghjorni à u Café du Centre o in un altru locu. Discursate in corsu, ci sò e puesie? Allora, eiu aghju pigliatu esempiu, sapete, aghju fattu u mo memoriu nant'à Dite a vostra, eh? L'affettu ch'ellu porta à st'emissione, à Marsilli, Ghjuvan Carlu è à tutti l'auditori chì participeghjanu. Dunque, aghju un pocu l'idea di rifà ciò ch'ellu hà creatu nant'à RCFM Marsilli, Dite a vostra, ma in presenziale, vale à dì, ognunu chì vene sceglie qualcosa per presentà à l'altri, o parlà d'un sughjettu chì l'interessa, leghje una puesia d'ellu stessu o scritta d'un antru, o cantà una piccula canzona, tuttu hè permessu, ma ci vole à falla in lingua corsa. Vi ringraziu, Cathy Campana, l'associu Lingua è Cultura Corsa, andate puru dumane à u caffè di u centru in Bastia, à 4 ore, mi pare, dopu meziornu. Vi ritruvemu un di sti ghjorni nant'à RCFM per fà u puntu nant'à l'associu. À vedeci. À vedeci.